Message to Ivie ne Ivie. Message to PT Ivie ne Ivie. Ivie ne Ivie. Mẹ te wẹ, ẹrere wẹ vbe gban nọ nẹ ghẹ, u vbe rẹn emwi ya fẹ vbe ya ita nẹ. Mẹ te wẹ u vbe dẹghe ka obọ nẹ. Ma vbe te kanmwẹ kan, ma vbe te kanmwẹ kan wẹ. A miẹn video a ma na guan yọ ẹse. E problem ma nọ. Wẹ ghẹ emwi ne uwẹ tama nian ne ọ gba, ọ ma de yọ. Ọ ma de yọ. Ọ giẹ wa giẹ. Ne uwẹ ta wan nian, ọ ma de yọ. Wọzẹ ne ọ ma na de yọ, Ivie ne Ivie a danmwẹ o. Ecliti ovbi mwẹ ne ọdiọn. Ovbi mwẹ ne ukpogieva, ọ rrie school ne ọ ru emwi na na dẹrriọ ọghe matriculation, wẹ a finish vbe school, wẹ ọ wẹ ọ ya wa bitọ. Emwi ne ọ vbe ru ni, a ma kha wa dẹ, mẹ ma kene na vbe ta wẹ lawyer vbe nọ, mẹ ma kene na ta wẹ lawyer nọ. Emwi ne irẹn think vbe da gbiẹn wẹ wa ghe emwi ne a ru, irẹn suggest. Ọ gha wa bitọ nẹ, ọ gha na do tama baba wẹ, "Daddy, I want to be doctor, I want to be lawyer, I want to be farmer," nọkpa, anything ne ọ rhirhi ta. Ovbi mwẹ ne ukpogieva ni, ne ọ ka o, na ne uwẹ hẹ na, ọ na tie Osazẹ ne I mu video da. And then, emwi ne ọ sẹ na mu video, I wẹ ne ọ explain. Wẹ danmwẹ, ovbi uwẹ ne ọ ma ka miẹn osi, maybe television a miẹn osi. Eh? Ma yo, ma wẹ ne I gu owẹ guan. Owẹ ne ọ ma ka miẹn osi dẹ, a mu osi dae for the first time. Vbene ọ gha guan gbe wa ye, gbe wa. E shock ne ọ rre ọmọ ni egbe. A ma sẹ mẹ ya mu camera dae. E shock ne ọ rre ovbi ọkhan ni egbe. Wẹ tobọ uwẹ na, emwi ne imẹ ru ne uwẹ gu imẹ gu wẹ, pa ma ne uwẹ mu wẹ. A i nọ ta. Ovbi ẹvbo ebo nọ. A biẹ ẹvbo ebo wẹ na biẹ lẹ vbe uwẹ. Ya ma, ya miẹn egbe ne uwa miẹn na vbe Nigeria, vbe ne iye uwẹ ya biẹ uwẹ. Ovbi ẹvbo ebo nọ. Osi na mudia, irẹn ye guọ. Emwi ne ọ te kẹkẹ na ru ne irẹn nia wa, a wa gualọ ebo, irẹn do a mu a rre ta do pi, ne rere ya kọn dan. Ye ma ye de stable. Vbe ọkhan na wa gba rrie otọ, na wa guan gbe wa, irẹn shoot. Wa vbe a, ivbi Ẹdo, wa vbe a tota ne wa vbe a ru iyo gbẹn so. Eh? Wa vbe a ru iyo. Ne uwa ghi ladian, wa do a talọ, talọ, talọ. Mẹ gu uwa talọ. Wa wẹ ẹmwẹ gold. Ẹghẹ ne u na rhie owa mwẹ, u ma la wẹ ọvbokhan mwẹ, that is true. De te uwẹ vbe la, wa ghe mẹ a vbe a suspect wẹ, u ma la wẹ, ipalọ gha vbiẹ. So, u ma la wẹ ọvbokhan mwẹ. Iwẹ ne uwa zẹ gie tama wẹ wẹ, emwi hia ne uwa ta wan, all is wrong. But ọ bu ẹre wẹ, ọvbokhan mwẹ ye gold. Ẹhẹn. Wẹ wa nẹ Facebook, wẹ gbọn ladian wẹ, ke Ivie, ke ọvbokhan Eddie Murphy, a ye gold sẹ, iran wẹ Ivie la owa, Ivie wẹ wa la owa, wa la owa. A wa, wẹ a wa ta wẹ Ivie la owa, la owa wẹ, wẹ a ye ọvbokhan Eddie Murphy gia, e gold ọyọ. Arhunmwu millions a ladian do ta wẹ, wẹ ne uwẹ la owa. So, rhunmwuda ne u khian ta, enu wẹ ta wan nian, mẹ i wa ka danmwẹ, ọ sẹ na wẹ, gu wa zẹ gie tama wẹ, a te wẹ, ọ vbe rhie otọ nẹ. U ma i te vbe gu mwẹ guan dẹ. Wẹ vbe suẹn, Eddie Murphy a te nene mwẹ, u ka zẹ gie obọ gue, do ghe ne I ka ta ye wẹ gbe. Ma wẹ ka ma mu susu egbe. U rhie owa mwẹ do rri evbare, mẹ ma rhie owa uwẹ dẹ. Wẹ wa ghe ọmwa sẹ ọmwa, wẹ ma ka tie mẹ daddy, daddy, daddy. Erha mwẹ khin baba, erha mwẹ khin. Wẹ, e Facebook wa respect ọmwa, that is the truth. Wa vbe, but ma na tie respect. Ọ si ẹre, I ma keke na te vbe a gu wa guan. Wa ya suppose na te vbe a gu guan. But I wa dẹghẹ wan nẹ, u wrong gbe, emwi hia ne uwa ta is totally wrong. Wẹ presenter so ne ọ mu ẹre rre gbe otọ, ma vbe iran gba guan. Ne ọ wẹ ya fian picture te, picture ovbi mwẹ, ọmwa ne a rrie isi ke, ovbi uwẹ, wa lare wa gie ima do gha rrie isi ke, dan demon wa biẹ, dọ ọmọ ni ma Farouk for good 1 month, eso, eso ma ya mwẹ mwẹ vbe, ima rrie hospital ya mwẹ mwẹ. Wa gba obọ ye otọ, gba owẹ ye otọ. Ẹ vbe nẹ rere ẹkọ mudia sẹ ne a ghẹ dọ suan. Rẹn, e shock ni la rẹn egbe nẹ. Rẹn aro wa ni ọtẹn kẹ ladian. E shock wa la egbe. Ọsuan Farouk, ọ wẹ iye mwẹ, iye mwẹ, irẹn te wa wu na, irẹn te wa wu na. Vbe ẹvbo ebo nọ. So, and ovbi mwẹ ne ọdiọn, ẹ i re Osazẹ. Ne ukpogieva, ne ukpogieva, ese ni rẹn, ma ọ wẹ emwi na na dẹrriọ ọghe, ọ finish vbe school nẹ, wẹ, ọ mwẹ eke ne iran vbe yu ẹse, ọ ye class 10. Then, iran do wa Abitsọ, from Abitsọ, iran ye course ne iran read vbe Abitsọ, wẹ, the course ne iran ti read, iran la university. Ne emwa ya fẹ nọ vbe, ne ivbi ẹre ya rre ẹvbo ebo. Ma rẹn, erriọ nọ, ma rẹn, because wẹ uwẹ gu uwẹ nian, de te uwẹ gu uwẹ, wẹ a understand wẹ, okay, ẹ i re emwi na wa do a ta fua, ta fua, because u tota ne u ru emwi. A ta ẹmwẹ Osazẹ, wa mu video, Osazẹ ma dẹ, te wa sẹ ne ovbi ẹre, Osazẹ ma ne ukpogieva, wẹ ma rẹn iran. Ne uwẹ na rẹn dẹrẹ wẹ ma bẹghe, wẹ ma miẹn ivbi mwẹ. Osazẹ ne uwẹ tota ne uwẹ a ru emwi, wẹ ke a ta. Understand? Wa tota wa ke a ru emwi, wa de ye mwẹ gra. Ẹ ma. So, ivbi Ẹdo ya fẹ, wa ya fẹ, wa wẹ ẹse. Ọvbokhan wa rhie emwi kua vbe otẹ. A de otẹ. A de otẹ, no, emwi ne iran ru mwẹ is too big. Ọ kpọlọ gbe. Ọ kpọlọ gbe, I think, I ma ho nẹ, ne emwi do sunu, even mẹ, tobọ mẹ, mẹ ma ghi khian ọmwa. Mẹ ma ghi khian ọmwa. Ẹvbo i te vbe ta wẹ, ẹvbo ne ọ ti mẹ sin wẹ, epa la wu, epa. Epa, ọ ma wu, ovbi uwẹ ma wu, a ma gbe wa ye owa o. Wẹ emwi ne iran te mwamwa. Wẹ de avbe, epa, avbe asuẹn vbe ya gie ọmwa gu wẹ ne iran te gbe oghian wa. Wẹ ma emwa ne ọ khin, kẹdẹ ọ ghi na viọ esi bu uwa die owa. Ẹ na wẹ ma emwa ne ọ khin, but okhuo mẹ wọ khin. Okhuo ni, I vbe mu ẹn suẹn nẹ, vbene ọ viọ egodi mwẹ rre. Ọ gha viọ rre, ọ gha ma ọmọ na viọ rre. Irẹn emwi ne iran ru, I ta lọ, I ta lọ gbe. So, irẹn emwi ne iran ru, irẹn emwi ne Eddie Murphy ru. Eddie Murphy khian wẹ, irẹn tobọ irẹn khian regret wẹ, ah! I ma ghẹ okpia na, ọ ma dan, ọ ma dan okpia na wa khin ẹre nọ. Ọ ma dan ni wa mẹ tie mwẹ, wa tie mwẹ azẹn tie mwẹ, wa tie mwẹ ọmwẹmwẹ tie mwẹ, wa tie mwẹ oyi, wa tie mwẹ oghiọba, anything ne u rhirhi tie mwẹ tie mwẹ, I don't care, me, I don't care. What I care is bring that gold. Vbene uwa vbe ya rẹn wẹ, u rriọ, u viẹ, vbene u ya viẹ ya, ẹrriọ ọkpa yin vbọ. Ẹrriọ ọkpa yin vbọ, wa wa vbe viẹ ya rre vberriọ. I wẹ u do viọ ye otọ vbe owa ima. Ekẹ ne u rhirhi viọ yo, gbẹn lẹta gu mwẹ wẹ, epa ya viẹ egodi ruẹ vba. Wa wa gbẹn gu mwẹ, ẹko a khian gie ọvbokhan mwẹ ya viọ, erriọ wa sẹ. Ma, wa ya fẹ, wa mwẹ ọmọ, ma, wa ya fẹ ne ọ mwẹ ọmọ, wa gbọn ne ọ koko ivbi ẹre ya fẹ ne ovbi ẹre guẹ. Wa ma bẹghe ne husband and wife a gbinna, ẹzọ na rre owa, wa ma bẹghe ne ma ye, iran wẹ egbe concentrate. A do a na iran vbe school wẹ, vbe ọ sunu, iran wa gbinna sirri iran, uwa wo na sirri iran, ivbi ẹvbo ebo, that is their life. Emwi ne iran ma miẹn ẹdẹ wẹ, a na suẹn aro ẹnẹ, ọ sẹ ghi like avbe Jesu. Iran wa ghe ekpia ne iran mu, ọ gha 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 gha, iran zẹgiẹ wa tie ovbi iran, wa tie ẹre evbare wẹ, this, go inside, go inside. Iran wa zẹgiẹ viọ iran la owa. Then iran biẹ iran gbe, iran gha va nọ, iran gie iran dẹghe, ikhuo eso ne ọ wẹ egbe mwẹ rre agbọn a ma owa. Ma bẹghe ne ọ gbinna sirri ovbi ẹre, ivbi iran ma do wayward. Wa gbinna sirri ovbi uwẹ, ọ vbe sẹ school ya gbinna, ọ ya fi ovba emwi, teacher do a nọ wẹ, where do you learn this thing? Wẹ na learn na, wẹ na learn na. So wa ya gbinna sirri ovbi uwa. Ma wẹ, a rrie esi, u rrie eke ovbi ẹvbo ebo uhunmwu, uwa wa guan gbe wa, ọ te iye gbe wa. Ovbi ẹre na wẹ ọma, wa wẹ emwi na na wa khin, e police wa khin ọma, iye irẹn, gie irẹn te iye irẹn. Na wa rhie esi wa ko vbiẹ rẹ. Wẹ ne ọ rhie esi ẹre na miẹn, a na wa miẹn, a na miẹn emwi na na ghẹ ehan di. Egbe ọmọ vberriọ, mẹ te do mu phone da wẹ guan, guan, egbe balọ mwẹ mẹ vbe ya wẹ. Wa ma egbe balọ mwẹ ya wẹ. Ọ ghi mẹ nọ, ọ ghi mẹ nọ, ghẹ ne ẹre na vbe gba ni, mẹ ọ ghi mẹ nọ, mẹ te a te su ekpa yan gele. Eke ne ọ gha yi, but I vbe do ẹre na wẹ iye o. Osanobua ne ọ gu mwẹ do bọ mwẹ vbe emwi dan. So, ọmọ ni mẹ vbe ghe wẹ, iran te gbe mwẹ wa, ya vbe wẹ ba mwẹ gold kẹkan, I vbe ya mu osu emwi yan. So, idẹghẹ, vbene ọ wa ta ni wẹ, "I don't give a fuck, I don't do this, I don't." I sẹ ai, uhunmwu ne ọ rre agbọn, ọ sẹ gho, my sister, uhunmwu ne ọ rre agbọn sẹ gold. Wa kpọn Osanobua, wa ya fẹ ne ọ ma ka de gold, wa ye vbe dẹ, wa ye vbe do dẹ, ma wẹ ọ ka mwẹ nẹ. Osanobua na vbe miẹn wẹ ọ ma wu, ọ ye rre agbọn, ọ ye vbe do de ne ọ sọ ni, Allah, ọ de ne ọ sọ ni. Ọmwa tie mwẹ wọn, epa, epa, wẹ gold ni gha 100 million, wẹ a miẹn igho ne ọ sẹ 100 million, 100 million euro, ẹtin Osanobua, wa miẹn. Ma, e gold ne uwẹ gbe replace ya, ọghe ọgbọghọgbọ ghi nọ, ọ ghẹ gbe replace ya. New model. Now, glory be to God. So, Osanobua, ọ gie ẹre ne wẹ rre. Can just give you one business, one this thing, one gba, ọfo nẹ. Wa fi obọ yọ, wa de yọ, lotto. So, emwi ne ọmwa wẹ ne iran ya ru ọmwa khọ, ọ do khian na ya khian ọmwa sẹ, ọ ka mwẹ gold dia, ma ka mwẹ nian. Ya, ẹghẹ ne a na biẹ, ma ka mwẹ gold. De ne iye biẹ, iye biẹ gold lele ẹre a. Ọ ma sa agbọn na ke do a mwẹ. So, ọ vbe wẹ gbe a mwẹ ma. So, wa eso yọ gbe. Avbe enemy of progress, wa eso yọ gbe, wa viẹ yọ gbe ma. Ne uwa ya sympathize with her, wẹ, ah, wa ne ọ viẹ gold, vbene okhuo ni wa ya mu egbe, ọ wa e jealous uwa na, ya, wa khian wu ba. Ah, wa na miẹn uwa, ivbi ẹdọgbẹdo, ekhue mu uwa eso, uwa dọyọ, avbe iwe, avbe lẹdẹ, avbe ẹwia, uwa dọyọ. Ah, ma bẹghe, a ma sẹ ọmwa gberra ọvo, ọ wa khian sẹ uhunmwu wu ba na. Ghẹ ọre, de ne uwa i wu ba, de ne uwa khian wu ba na, de wa ta. Uwa gele miẹn gold ni vbe egbe ra, wa ti vẹ ẹbọ yọ wa miẹn. Wa ye uwẹn ne uwa mwẹ ya vẹ ẹbọ yọ. Do wa gele miẹn wẹ ọ yi ku. Wa gele miẹn ọẹn. Ukpọn ne ọ yọ kẹkan, ukpọn ne ọ yọ do viẹ gold yọ, wa miẹn ọẹn. Ẹ te wa jealous ẹre. Ok, de ne uwa ghi ta, eh? Ok, wo ma sẹ 100 million, 100 million euro. A dobọ wọ sẹ 500 million, 500 million euro. A do anọ do rhie ne ọ ma werriegbe. Ọrọ uwu wa presenter. Can you afford 20,000 euro to my wife? So na gu 500 million. Ọkhọ nọ ta wẹ 800 million ya dọe. Oyi ni ọ gbe vbe akọ. A na mu oyi ni tọ dọe. Ọ rhie igho ni rre. Ọ rhie ẹre. Ọ rhie uwẹ ma ẹre, ba fi imoto wa nian. Ne ọmwa do guọghọ wẹ imoto wa. A do wu insurance yọ. Wa wu imoto na, ghe igho ne u ya dọe ya ru, iran ya ru emwi nana ghẹ, iran ya ru value imoto ni. Iran ya value imoto ni vbene ọ rate. Iran do tama ruẹ wẹ, de imoto ni 500,000 nọ, iran wẹ ọ ma la wowo, iran rhie 400,000 nọ. Ọ da 500,000, iran wa vbe rhie nuẹn. Osanobua mwẹ la, a ru igho da, bi ta ru ghi iyeke. Go, a ma sẹ 100 million euro, a ma sẹ 100 million euro, a ma, a rhie nẹ, anybody, wẹ rọ wẹ a rhie nẹ. Wẹ a rhie nẹ. Abi irẹn vbe bu wẹ ẹdẹ wẹ, la wowo, iran viọ mwẹ gold, iran viọ mwẹ gold, do gu mwẹ dọghe 1,000 euro, do gu mwẹ dọghe five, ọ ma nọ wẹ a. Ok, ne ọmwa na viọ emwi nẹ ghẹ ghi ta, ọ wa wan vberriọ, a ghi wan nọ wẹ e, ne uwa na wẹ ne ọ wa wan vberriọ, erha uwa ye a. Vbiẹ do, wa vbiẹ do eso wa ya ru tie egbe uwa, wa ya ru tie egbe uwa, jealous, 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 ọ lọ wu uwa. Because if you no be Panadol, you no fit be like Panadol. If you no be Isoke, you no fit be like Isoke. If you no be Eddie Murphy, you no fit be like Eddie Murphy. Ah, Eddie Murphy, you want? Eddie Murphy, you want? You want try Eddie Murphy? Ọmwa ne ọ mu egodi ni, emwi ne ọ da ẹsẹ, ọ ya hae. Ọmwa ne ọ rhie owa mwẹ, ne ọ gie ebo a die owa mwẹ. Ke ebo ne ọ vbe dre a de do viẹ nene egodi vba, emwi ne ọ dian sẹ iran ya hae. Except iran ma ghi biẹ vbe arria na vbe arria vbe. That is one thing. Ma, so, wa wẹ ma kpolo nọ sọgbọ wa, wa vbe ye obọ ọkpa ne uwa ru nẹ. Queen Love, Queen Love, kọ wẹ sẹ, wẹ ka post account wẹ. Ma, ne u gie ẹvbo ya fẹ de gold ne uwẹ. Ma bẹ wẹ ọmwa ne ọ khuọnmwi mianmwẹ gold, ọ vberriọ. Ọvbokhan mwẹ khuọnmwi mianmwẹ gold, mẹ khuọnmwi mianmwẹ gold, ẹgui o, iye, ẹgui, ọmwa nọkpa khuọnmwi mianmwẹ gold, but ma ma need egbe vberriọ. Igho ne e Facebook rhie ne ọmwa ne a ya de gold, e gold ni ọ hẹn gbe ọmwa ni. Ọmwa ni, ọ gha rhie gold ni ye uru. E 6 feet, ẹkpẹti owian hẹn na dẹghẹ. Ọnii a tie igho ẹbọ. Wa vbe rhie koko igho vbe Facebook, wa ya de gold, ọnii igho ẹbọ, wẹ unu wẹ rherhe ladian. Ẹ igho ne suffer yi nu, a ye suffer yi igho ya de gold. Ẹ ya vbe jealousy, iran ye do mu. Ma wẹ wẹ Facebook, Facebook, wa la, wa gu ẹdẹ gold ni bi ayọ, wa la, wa wi obọ bẹ. Ya wẹ, wẹ ne ọ viẹ na, wẹ vbe wi obọ nian, igho ni a rhie guẹ, wa ya de gold. Emwi ne ọ da wẹ sẹ u gha wu, wa wẹ ne u gbe ye uru. Ẹkpẹti owian gha la, wa wẹ ne u wọ nọ na. Iran i zẹ tie ẹbọ ya rhie nene igho guẹ. Ẹdẹ ne uwẹ a wa yọ, wa gha wu vbiẹ, ọ ma yọ rre. Ọfo, Facebook gbe ẹre, ẹ to gualọ igho. Wa gualọ igho vbe Facebook, ya de gold. Lọghọ ọmwa la ọmwa ni egbe nẹ. Ọmwa ni a si the game la egbe nẹ. Go and struggle for your money. Igho na ya de gold, igho na struggle yi. Wa ya dọ ya fu wẹ egbe. But ọmwa ne ọ wẹ, rẹn bọvọ ọvbokhan mwẹ na ne ọ do mu na, ọmwa ne wa mu wẹ nọ. Ọmwa ne ọ dẹghe wẹ i, ọ mwẹ gold sẹ yẹn. Dọ dobọ ni vbe dobọ vbe dẹ, but ọ do ghẹ wẹ vbo, ọvbokhan mwẹ na miẹn igho, iran gbẹkiẹ ye obọ. Iran gbẹkiẹ, ọkpa nọ ke plan nẹ o, ima do de yọ ẹkan. Wẹ ọvbokhan mwẹ, ọ ma scatter gold ẹre lele uwu owa ya. De te ọ scatter lele uwu owa, iran miẹn ọnọna, ọmwa na wẹ, iye mwẹ, ọ scatter ẹre o, gia vbe ghẹ kpo nọkpa. Iran ke orhiọn do ghẹ kpo hia ne iran wẹ ne iran ru, a mu iran nẹ, ma do vba iran nẹ. Wa gha do ke iran gie ne uwu owa. Ọvbokhan mwẹ na wa si eya ye fo ọkpa, because ọ khian rhie uko, ọ wa mu ẹse otọ, ọ wa mwamwa vbe sẹ ne ọ ke rae, mwamwa sẹ ne ọ ke rae, mwamwa sẹ ne ọ ke rae, ọ dẹbae, ọ dẹbae, ọ dẹbae. Ọ ma ghi iran vbe ya calculate wẹ, iran ba sẹ wẹ a tie, gu ẹn fi sẹ gold ọwẹ họ, gu ẹn khuẹ vbiẹ eke, kọ, gia rherhe wẹ na kpa nian o, la viọ na ivbọ, u wa mwamwa ye uru, viọ na ivbọ. U gha viọ ọmọ rẹ, viọ nana ivbọ. Lare, ọ gha ovbi ebo wa mwẹ, ọ gha ovbi edaki wa mwẹ, te ya wulo ye uwa o. Ne ọ rhirhi a khin vbe uwa. U gha biẹ ọmọ edaki, u gha biẹ ọmọ ebo, te ya wulo ye uwa o. A ma he suẹn, a i da sẹ ne a da na. A i da sẹ ne a da, a ma rẹn ne uwa i je. I ya report to police nẹ o, I ya. Ọ wẹ, emwi ne ọ sunu, a wẹ police viọ ima ghe ofọ ọkpa ma, ma ma yẹ te, iran na ya mu ama mẹ ne ima, ma ma yẹ te guan. Ma rẹn nọ, iran na wẹ ne iran tie ambulance ne imẹ ne iran tie ne ọvbokhan mwẹ. Ẹ na wẹ no, don't call ambulance. Ma ma need ẹre. Ọmwa ne ọ gha gu ma rre la, ọvbokhan Douglas ne ọ ma vbe agbọn. Kpokpo ne I ye, ye ne I ye, ye ne ọ ma, iran ma wa. That family, God go bless una. Ọkpa ka gha go, okhanmwẹ rre line. Na rre line, a vbe mu ẹn da police. But a ma ho na tama police wẹ ma, ẹhẹn, so ẹrriọ gha nọ. Because the police wẹ na ru video. Wẹ iran ma ho ne iran ladian video. Because black, iran wa miẹn, iran wa mu, iran wa sọ, no, we don't need it. So, criminal police a i vbe rre, iran wẹ ma ru video. Iran wẹ emwi ya fẹ lẹga vbe owa. So, we are waiting for them. Maybe one day, iran te wa tie ima wan wẹ, come and identify your gold. Eo, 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 ọ wẹ, ma rẹn emwa vbene na, ma rẹn emwa vbene na, iran mu iran nẹ, iran viọ iran kọpu iran, but ọfo nẹ, iran tama iran wẹ ne iran die owa ima ne iran te do gbele ima wa. Ọfo nẹ, glory be to God. Ẹghẹ ne imẹ ladian one live video, ma wa police ọ i gba ladian. I will on live video on police head that day. Ne a ma wẹ rhie wẹ, but emwi iran nọ rhie sunu, de cut iran, ibi iran rrie o. Ne ima do testify o, a ghi wẹ live video kherhe kherhe. A ma wẹ live video, a i wa do a viẹ ya ladian vbe owa. Erriọ khian nọ. Obọ a vba iran o. Ọ take time, gbẹsẹ ọ take police 3 months, gbẹsẹ 6 months, gbẹsẹ 1 year, but obọ must vba iran. Police Germany, a gba. Ọmwa ne ọkpa ne iran mu iran gbe vbe Germany, iran ta le ya ma mwẹ nodẹ. Wẹ ne I ghẹ worry, obọ a vba iran, vbene iran ru sẹ. Bibi ne iran na gbosa zẹ obọ ni, ovbi mwẹ obọ ni, ne iran na gba obọ, ne iran na ye emwi do wu obọ sa zẹ vbe ya, a must to meet complete iran vbọ, ẹmwẹ na ta ẹre. Except emwa ne iran viọ rre, they are too intelligent, wẹ ẹvbo ọvbehe, iran ke viọ iran rre, gu iran rre Germany, iran ma ka rhie adurhu odẹ vbe European country, ẹ i hẹn na go free, gu iran ma ka rhie adurhu odẹ vbe European country. As far as iran i gha zẹ Dutch ma sa zẹ, zẹ Dutch ma ta zẹ, e police a mu iran, police a mu iran. Because e German tobọ ẹre, iran hia vbe rhie passport, iran vbe turn plate. All Germans nọ rre ẹvbo na ya turn plate. A da bian, owọ ghian, iran turn plate ẹre, obọ ghian, iran turn plate ẹre. So, ma bẹghe wẹ, a must mu iran. A must mu iran. Ọ take your time. So, anything. A police involved in, my sister. Or 10 years, yes, that is true. It can still take 10 years. But all of them must lie agbe. No, police i pay. If they don't, if your mommy and police i pay, no, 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 no. Police don't pay you. What need to, emwa nọ te pay, de ma na wi insurance ye gold ni. Ma na wi insurance ye, emwi ya nọ wi, emwi na wi owa, insurance company. Then, a miẹn receipt, but when you na ya wọ nana, ke receipt ke, ah, ke receipt ke ya. Yẹn wa bi, ah, emwa wẹ gbegbe vbe agbọn na. Okhuo ni, ọ wa rẹn wẹ yes, ọvbokhan mwẹ wa ru emwi ya pẹ vbe evba. Ọ wa rẹn emwi ya. Ah, emwi ne ọvbokhan mwẹ ya, emwi ne ọvbokhan mwẹ, wọn ọvbokhan mwẹ ya de gold. Ekene ọ na de gold, iran khian khian nẹ, ọ mu picture. Ọ mu picture vbe owa, ekene iran na de gold. Ọnii ọvbokhan mwẹ iran. But avbe ne ọ ka gu ọvbokhan soko dẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ. Eo, ọ ma mu, I ma do mu eni picture. But ọ gha de gold vbe Belgium, ọ must mu picture vbe table. Ọ wẹ ne okhuo ni si ẹkoko, ọ mu picture ni, ọ mwẹ picture ni. Then, eni ya yẹn ghi mwẹ. Ẹre ọ ghi mwẹ. Wa ru gbe sa. Ẹ te ma rẹn ọnọ wẹẹ, igho ne u viẹ gold rre, wa ba aro gian, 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 gian. Wa aro gian, gian, ẹ viẹ gold gie ọvbokhan mwẹ, ẹ viọ gie. Ẹ na gba vbe one, two, three, ẹ na gba vbe 3 days. Akhọ gba vbe 4 days. Ma unu e tie nian, ne u viẹ gold gie. Wa ba ta wẹ, epa, yẹ te gie ọmwa, epa, yẹ te gie ọmwa, epa, yẹ te gie ọmwa, ọmwa vbe ọ viọ egodi na, epa, ọmwa vbe nọ, epa, ọmwa vbe nọ, epa, eo, epa, I love, ma love mwẹ. Ma love unu wa ye. Ma love mwẹ, love ye gualọ. De ni gualọ love ba. Ọ ka mwẹ kan love. A nọ gẹ love a kere. I mwẹ ọmọ, I mwẹ okpia, I mwẹ okhuo. De na ye biẹ gberra ni. Ibie, ibie na ho, ibie na wọ ọmwa. De okhuo ni ghi gualọ ma wẹ, ain. Eke na wẹ trouser ghi ye. Wẹ trouser. De ne ọ vbe khọn mwẹ vbe mu ẹkuọn vbe okhanmwẹ ọnii sọn, I vbe mu ẹkuọn ohe, I vbe mu ẹkuọn unu, I mu ẹkuọn ẹwẹn, I mu ẹkuọn agbefẹn, I mu ẹkuọn owẹ, I mu eke ne ọ rhirhi khọn mwẹ mu ẹkuọn ẹre. Ọvbokhan mwẹ nọ, I ma love ọmwa vbe. So, wa wi love wẹ, pua, ma love wẹ. I wa ya wẹ ku kẹkan. Wa mu wẹ rre na, wa wi ya wẹ, I ya wẹ gbe bọ. I ma mwẹ emwi ne I vbe rhie wẹ, I ma ru biẹ mẹ. I don't need it. Rhie wẹ. Wa wẹ ne I wa kalọ, wa kalọ wẹ, kalọ wẹ vbene a gele kalọ. Okpia hin. I can colour you anyhow. But ọ wẹ wa, ọmọ mọ do. Chapter ni close, I ma need ẹre, wa rhia na, wa rhia vbe. Wẹ ne ọmọ mọ ni do wu yọ wẹ ko. I don't need it. Egualọ, egualọ mọ vbe ọghe, isẹ ni wa mwẹ na, it's okay. It's right. Vbene Dọsha khae. Well, my procedure na mi lele vbe dede. Say, why you no tell the police say na the woman come thief your gold? My procedure na lele vbe wẹ bo kherriọ. Ẹ wẹ bo wẹ ye. Ẹ wẹ bo. Well, I will do one we suspect. Well, I tell you, okay, no problem. You have the name. They go to Nigeria. Well, they no suspect. Iran gele wa mu imotor. Iran we arrest Tony. Nigeria, igho, igho iran ya gualọ, igho. They are just money conscious. Wẹ a gha mu ẹre nẹ, ọ wẹ iye ẹre do bele gbe, iye ẹre mu igho. That is just their life. But white, they are going to monitor. They are going to be seeing. Emwi ya fẹ ne ọ concern okhuo ni. Emwi ya ẹko a monitor, ẹdẹ ne iran wa gbe ẹkhu la, wa gbe. Ẹ wa gbe ẹkhu la, ẹ wa gbe handcuff yọ. Wẹ iran miẹn evidence nẹ. Ah, police ẹvbo ebo ye rriọ. Wa nọ rẹ, wa nọ rẹ ẹvbo ebo. A vbe do a tama uwa, police ẹvbo ebo ye rriọ, my brother. Gba ma rẹn, police ẹvbo ebo ye rriọ a. Gba gbọn yọ nian, police ẹvbo ebo, they must investigate. Wa wẹ okpia na, ọ mu cocaine, okpia na, ọ mu nọkpa, okpia na, ọ mu ọna, they must go and investigate. Except wa ta wẹ ọmwa na gbe ọmwa vberriọ ne iran ni mu esi khian, ọ wẹ iran na rhulẹ yo. Wa wẹ u miẹn, ọmwa ne ọ gbe ọmwa wa nọ, ehe iran yọ ni ku, they must rush, ne iran gele ya ghee. Wa wa tọ ni gbe ọmwa bẹghe, ẹghẹ ne ọ ma ma ni ghee ne ọ rre America. Ne ọ na mu oghe ba Tony vbe ẹghẹ ni, wẹ Tony, ọmwa ne ọ gbele ọmwa, ọmwa vbe police na zẹgiẹ a mu Tony. Ọnii ọkpa ya rhulẹ yi. Gberra ni rre, awa. Awa. Ọghọ ne u mu ẹkpakpa obọ, they are going to investigate. Dọgele mu ẹkpakpa ni. Iran wẹ rriọ. Police ẹvbo ebo, yeah, they are very sensitive because ọnii ẹtin vbe ya sue iran. Ọnii ẹtin vbe ya sue iran wẹ, ẹhẹn, information iran mu rre wẹ ma gba, iran do embarrass iran. Ọ a mwẹ lawyer, a ti mu police ne ọ mu la ighan. So, ẹgiẹn na, ebu wẹ a de wu, wẹ ọ do give iran wrong information. Because ọ wẹ, okay, dọmwa tẹ mwẹ ma wa. Why don't you investigate before you go to his house? Ne uwa gele ghẹ dẹ mwẹ ta gele nọ. That is the knowledge ne a police ẹvbo ebo mwẹ. But ọ ghe Nigeria, the knowledge ne ni mwẹ, ja ya arrest ẹre, ọ ta ẹre nẹ, ja arrest ẹre. A wẹ ọmọ na miẹn obọ ẹre, ọ pay 10,000, ọ pay 20,000, ọ pay 100,000, ọ ya bele gbe ẹre. Ẹhẹn, ọni vbe la ima kpo. That is just the mentality. Okay. So, native doctor dey drive your old Concorde Benz. U ka Concorde rẹ? Okay. Ọmwa ne ọ wa ẹmwẹ na khin. Because e Concorde ne I gha fi vbe ẹghẹ ni, ọ wẹ native doctor ghi fi ẹe. Ẹghẹ mẹ na wẹ native doctor, emọ ka vbe a fi ẹe. E i zẹ fiẹ fiẹ fiẹ, ọmwa e na vbe do mu khian ne ọmwa. Epa, election don near o. Police ọ gha ru iwinna ni, motor boy ọ ru iwinna ni. Ivie, so I make you understand nẹ wẹ, tota ne u wegbe a ghe e picture na mu ladian, u do ghe picture Osaze, wa do ghe wẹ iye mwẹ o, ehe, ẹgele ọkpa, wẹ mu ẹmwẹ ẹvbo, ẹvbo a tama wẹ lare Ivie, ọkpa na khin na. Eo, wa i gha rhulẹ koda, wa rhulẹ forward gbe. Then ọni number one, owu ye owu ima. Ẹghẹ ne uwẹ na ye owu ima Ivie, wẹ si vbe la owa okhanmwẹ ra? Okay, ẹghẹ ne ọ na ku, ọ ma, Ivie ọ mu yuru abi e gold ọ mu yuru. Vbe birthday ọghe Osawẹse, last born mwẹ. Ẹghẹ ne Osawẹse na rre 1 year, ọ wa na rre. Ivie ọ lo abi e gold ọ lo? Ẹhẹn, wẹ nẹ vbe ya ghe, wẹ mu party ni ladian. Ẹghẹ ne Osawẹse na rre 1 year, wẹ mu ladian, wẹ mu ẹwu ne ọ jẹ evba ni ladian, u mu ruẹ ladian, wẹ mu ladian, a tama wẹ Ivie e gold ọ lo, wẹ wẹ mwẹ e gold. Wẹ dọ ma sẹ vbe Ivie o, rhunmwuda ye, ọ ma wa die owa ruẹ wan. Vbe iran ne uwẹ wa mwẹ, vbe iran ne u dẹlẹ, ma do mwẹ gold o, do mwẹ diamond o, do mwẹ Ivie, Ivie ne Ivie o, ọ ma do viọ ruẹ re. Eh? Wẹ a wẹ 20 million, 100 million, 500 million wẹ ya dọe. Eh? Ẹmwẹ ne uwẹ ta ma, ọ ma khian rrie. Okay, Osanobua ne ọ la o. Ma wẹ, wẹ na ghe gold ọvbokhan mẹ. A wẹ 500 million ma tama police. De iran te gele rhie ne ima. Ọ ghọghọ nọ. Abi ọ ghọghọ nọ. I ma understand. A gold is more than 100 million. Imẹ werriegbe tama wẹ gold mẹ wa dẹ, dẹ nẹ. E party ne ma ru keke na, Ivie ne Ivie. Ivie ne Ivie a tie wẹ, I took 15,000 euro a rhie ẹki. Igho ma lele mwẹ rre. Party ni ru keke na. Igho ya ni miẹn vbe party. La wa ẹtin tọ ni wa gia ẹwẹ. Ọ wa ta wẹ, ọni, ọnọ ne I wa like ẹre, gẹ, ọnọ ne I wa like ẹre wẹ viọ. Mẹ vbe ghi eke viọ, viọ, viọ. Cause emwi ne I ru nẹ, egbe mwẹ wẹ na. A de ya werriegbe wẹ nẹ o. Ẹhẹn. Ne imẹ ka te ru ni nẹ kherhe, ne imẹ werriegbe suẹn a dẹ na. Agbaka. Ọ ya fẹ wa vbe miẹn nian. Agbaka dey buy diamond. Emwi ne iran ka wa rhie ye obọ, diamond 30,000 euro. Ẹ ka wa rhie ye obọ. A de vbe rhie receipt ẹre, ma khian vbe dọe, ma khian dọe, a ki igho ni vba. Ẹtin Osanobua wọn okhan, a gba, a khian dọe, a ki igho ni vba. 30,000 euro, a wẹ ne Ẹdo wa mu video gbe ne ọmwa na ya ru ni ghe Davido. A wa mu ẹko evba ni, a wa mu igho ni ya ye otọ, a wa ka, a wa ka. Eni igho nọ 30 diamond, ọ khan mwẹ ya ka de emwi nuẹn. A wa, ẹ su sẹ vbe agbọn na, ẹ rri oya. Eni uwa ru ne uwa ru, wa do miẹn wẹ, uwa werriegbe ya elevate Eddie Murphy, ne ọ ya fi uhunmwu ye eke ne ọ fi uhunmwu yi. Anywhere Eddie Murphy see money, he will get it. Anywhere Eddie Murphy go, people go. I will get that money. Mẹ ne Eddie Murphy. Emwi ne I miẹn werriegbe ya ru na himself. Overdo, you know, to get money upon money. Erere no, everything is erere. Who go buy, go buy. Who go love Eddie Murphy, go love Eddie Murphy. Who no go still love ọkhọ ni film mwẹ na mu nẹ love mwẹ. So don't love me, don't love me. Huh? Where my darling dey? My sweetheart, bring me baby, my shawty forever, woman I can, yeah, Ayaku, or Esther baby, Paris, Paris baby. Yeah, they don't love me. If I know what love on my Facebook, I love on. Like my sister kpa nọ rre London kpa nia. Ọ wẹ daddy, I la wo wo, I wa offend mwẹ. Kẹghẹ ne iran dee, ẹmwẹ gold na wa do a viẹ ba mwẹ gold. Daddy, nọ do a viẹ ba mwẹ gold, o daddy, I wa viẹ vbe uwa. Daddy, the account rre. The account rre. I ma tama ẹn. Okay. Daddy, the account rre. I gha account mwẹ. I ghe na wẹ, eh? Emwa wa mwẹ gho vbe nia. Emwa wa mwẹ gho vbe nia. So, ọmwa ne ọ love ọmwa, love ọmwa nẹ. Who go do, go do, no go do. Ọkhọn wẹ u, ye ku vbe ya gua tie ẹbọ ne uwẹ ọmọ ẹbọ gbuẹ. Ma bẹ vbene uwa na enogie sẹ. Okhuo ne ọ love enogie, love enogie nẹ. Mama Miami. Ọkhọn na ru egbe wa ladian wẹ, "Eh, Mama Miami o, enogie rhie azẹn nuẹn o, enogie rhie eni wa." Iye werriegbe ya ru e. Mama Miami werriegbe ya ru e. Ọ khian wẹ enogie, ọ wẹ wa tie adia America. Enogie iran rhie baby villa nuẹn. Iran rhie Mercedes G-Wagon nuẹn. Ọ wu wẹ wa ta ni, live video wẹ wa ta ni. Emwi ne ọ ru ne ọ wẹ nuẹn, ẹ i gie eke. Ẹ de ne ọ wuwu, ẹ de ne ọ talọ talọ, ẹ de. Oh God, who don love person for this Facebook? Ma vbe gbe nọ ghẹ, Efran Victor gha ye okhuo ọkpa nọ gha wẹ, wẹ emwi nẹ vbe America. Vbene okhuo, vbene Efran Victor na do a mu ẹre rẹ gbe otọ, zuọ, wẹ ọmwa nọ ki lele, okhuo ni te rhie Efran Victor nẹ, emwi ya ne Efran Victor nọ, ọmwa nọ, kere Efran Victor na te vbe viẹ, esoja, esoja ọ khian wẹ ẹbẹre a ghi ra, ọ na do dẹ kpẹti ne Mose. Efran Victor, ude soja ni, ọ ye vba lẹ werriegbe. Avbe emwa ne ọ te wẹ vbe wẹ, esoja do dẹ o, ubẹghẹ, ọni ọ ra rhe je Efran Victor. Wẹ, who don love person ghe, okhuo gha love wẹ nẹ. Ọkhọ ne uwẹ wẹ ekhọriọ ne ọ i rrọọ egbe ya, ne ima ghi kẹ. Okhuo ọkpa rrọọ, I gha ye television gha ghẹ ẹmwẹ ne odẹ. Wa miẹn okpia ọkpa, wa miẹn ne okhuo na ya set yẹ. A na wẹ ne ọ tọn lẹga, ọ na tọn, ọ na ye jeans, blue jeans. Okhuo na, emwi ya fẹ wa gba, ẹwẹn i kare, ikebe i kare, e hips ọ kare. A na wẹ tọn lẹga, but wa ghe okpia ni, okpia ni ebo a rrie owa rẹn, owa ne okpia ni vbe ye, ọ wa don't care. Okhuo gha love wẹ ne ikpia ọkpa kan zuọ gbẹn so. But vbene imẹ ye, mẹ zuọ, mẹ gha love nẹ. Ọni ma wẹ ne I rhie emwi o, but I love okhuo ni nẹ forever. Ọni ma wẹ ne I rhie emwi, wẹ ikpia, a dan uhunmwu mwẹ ma wa khin, mẹ te siẹn, mẹ vbe siẹn ne egbe mẹ. Ẹ te siẹn ne egbe mẹ. Ah, ekia mwẹ, ekia mwẹ, a ma ya ru arhuẹn ọkpa rrie agbọn na. I ke ya wu nọ, a ma ru arhuẹn ọkpa rrie agbọn na. But, ẹ ne u sirọvbokhan zuọ. Okhuo ne ọ sirọvbokhan zuọ. U do mu okhuo yan, okhuo ọvbokhan vbe uhunmwu, u do wẹ nọkpa, okpia ni, okpia ne ọ wẹ egbe vberriọ uhunmwu dan nọ. Wa khian vbe ru, u wẹ ọvbokhan wẹ ma rẹn egbe vberriọ vbe sunu, iran kue vbe kue, wẹ ne irẹn nọ, wẹ siẹn, siẹn wẹ a wa. Ọni okpia nọ, okpia nọ wọn yi okhuo. I gha ru ẹvbo, even u vbe mu okhuo a die owa. Wẹ ma wẹ ne u ru eni vbe ye, rhie ekia vbe ye. Ekia ne ugbẹn sẹ vbe aro ni vbe ru ọmwa vbe, abi u ma rẹn? First to do no go pay. So wa respect okhuo, okhuo na vbe respect wẹ wẹ, ọdọ na kpa kan yan ore na for life. Ọ ru wẹ wẹ ma respect ẹre, you are a wayward man. Eh? Mo kpia, wa mu okhuo mu a die owa, wẹ ne ọ kpa yin owa rre. Eh? Because of okhan nọ, wẹ ọ zuọ nọ, ọ zuọ nọ. A respect ikhuo, a respect ikhuo. Ma respect ikhuo, wa rẹn, ikhuo ya fẹ wa la wa egbe, ọ ya fẹ wa miẹn osiba. Ne ọ ma ru ẹmwẹ vbọ, go to hell, wa ru ẹmwẹ, love me the way I be. Ma rẹn. Becky Bonus, ọ ni ma kha, ọ gie ma, ima wa vbe tọghe ima ma, ọ gie ma gbe ma. Okay, ọ gie ma gbe, but ọ ghe ne uwẹ ta ni wẹ nene emwi hẹ o. I ma need ẹ, my darling, ma egui. Ma, I ma need ẹ, eni mẹ need obọ uwẹ, wẹ kue rhie account gi mẹ, gbẹn rhie 10,000 guẹ ne u ya rhie evbare. Ma, Becky Bonus, rhie account mẹ, gbẹn rhie 10,000 guẹ ne u ya rhie evbare. Ma, that's what I will give you. Ne a tie offer wẹ, emwi gberra 10,000. Dọ vbe sẹ mummy wẹ ya de emwi o. Dọ vbe sẹ ya de suya o. Dọ vbe sẹ anything ne u ru nọ ru, osẹ wẹ ya wẹ. Ọdọ gu mwẹ rhie suya, suya mẹ wa de iwin table wan nana. Suya wa de iwin table wan nana. Ọdọ gu mwẹ rhie suya. Come on, eat suya with Eddie Murphy. Suya. Suya wa de iwin table na. Epa, wẹ your wife? A wife mẹ. A ma wẹ video wọn, wẹ ma miẹn wọn. Ẹ ma wẹ gba video wọn. Ẹgbẹ de suya. De suya wa sẹ ẹmwẹ gbe rẹ. De suya. Wa ghẹ wẹ na moto ladian na wẹ, ya vbe otẹ wẹ, na wẹ ya vbe otẹ. Na wọ ma, ẹgbọ ma yọ, na wẹ, iri ẹsẹ ya de suya. Ẹgbẹ ya de suya nana. But ya ita wa. Ọ wa bati wẹ enogie ọ do do egodi ma rrie. Enogie mwẹ ebo, ọ mwẹ ebo ne ọ ya winna. Mẹ miẹn enogie mwẹ ebo dẹ. Ne ọ dima mwẹ kẹdẹ gu dima ye. Ọmwa ne vbe rre na gu mwẹ kampẹ ye ọghe ọtẹn mwẹ. Ọmwa gu mwẹ kampẹ ye ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ na mu oghe ba vbe rre. Uwẹ ne ogie ọ to gbe vbe agbọn. Yọ ne wa to. Wa to. I will, Epa, I will carry ashawo for this hotel room. Ashawo, God will bless all of una, but I no need am. Epa na Labour Party, na lare ọtẹn mwẹ wa contest election. Wẹ ne mẹ ya put in akpata. Osanobua mwẹ la. Ọtẹn mwẹ, ewẹ wẹ ne mẹ ru ghi ye ka bi ni ho da o. Ọtẹn mwẹ ma na win, ọ wa vbe win vbe ẹvbo na. APC wa nọ, I tue ne I ta ẹre wẹ, APC ọ khian win. A vbe win vbe Edo State ni. Becky West, vote APC, wa ma vbe agbọn, vbe ọwọwẹ. No. E West, Wisdom la wo wo kọ. La vote APC. La, ọ gha vbe ju ọre vbe wan. Mẹ na ta wẹ vote another party, wa argue o. Eh? Wẹ, blood is thicker than water. Ọ gha vbe ju ọre vbe wan. Mẹ na ya ta wẹ, Eddie Murphy ya campaign against ọmwa vbe, I ma campaign against ovbi iyuẹ. Wa ru mwẹ, ẹ tu ma ta wẹ Eddie Murphy na wa dan wọ gele khian, wa dan wa nọ. So, la wo wo, ovbi iyemwẹ ọre vbe ma. Vote for Danko, about what time? Vote for Danko. Great Becky, wa tọ. Up, up, Danko. Please make your comment. Vote. La wo wo, Kevin. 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 Destiny. Destiny boy. Epa, your phone no dey go. E do yo. Na te phone disturb mwẹ gbe do yo. Mama mwẹ na tie mwẹ wẹ, Epa de phone wẹ yo. Epa de phone wẹ ye na do yo. Esu ya na miẹn miẹn. Miẹn miẹn. Mama ni kan wọ nua. Mama, baby. Mama, honey. My darling, darling. Sweetheart. My lolo. Ẹvbo de good wẹ ne iran viọ, iran viọ re. Yeah, vote APC. Yeah, vote APC.